arst'asiñäni, jay uka wakichäwinkasktan jilata kullakanaka. Chakucha katuqt'añäni, kaysa provincia Camacho, Puerto Acosta, jay uksa tuqit jutant'araki jilata Fernando Surco, jupa jutant'apuniw amauta, jay ukhamarakiwa. Awirpar katuqt'añäni jilata Fernando. Askïp'ukipanay, kamisaki. Waliki. Arst'awayañäni jilata Fernando. Jilata Radio San Gabriel. Jak'arap kat'asim. Ay, kumat. Isaku taxaya. Janini isakukti. Ah, entonces Radio San Gabriel. Wali. Ya está. Ukhamaxa jilanaka kullakanaka, anchitunxa jumanakaruxa wal ist'ayañ munasta 20 provinciapacharu. Jiwasanxa akürunakaxa wali mawk'ita wali p'iqi usunktan, llakinkaraktanpi, kunatsa porque ñaxa yatxapxtan aka calendario electoral jutchix, jay ukat parlt'añ munarakta jilanaka kullakanaka 20 provinciapacharu. Manqha uyata ciudad La Paz in descanses, está lleno de cadáveres, hasta montañas de cadáveres, ríos de sangre, lagunas de sangre, ¿cómo se está haciendo? Ch'amakpacha. Ch'uqimillapu marka jay ukhama perditaxix. Ukat jichhaxa Altupata mä jach'a ciudad continente milenario originario jaraki. Altupataxa entonces jay ukhama jilanaka kullakanaka. Jiwasan símbolosanakaxa comandante Tupac Katari, kuyatitaw. Ukat jiwasanxa, uka mä comandante guerreraxa, Bartolina Sisa, ukhamarakichixay, ukat ukax jani armasiñäktan jilanaka kullakanaka yaqhipaxa, janiki ukanakaxa, ciudadanoxa mawk'ita desconocektanpi ciudadano akanxtan, ukatxa q'alpacha jiwasan yänakasax, nayra jiwasanakar kunatsa yaqsa armakasaskar janchitaka, sijip ukat centenario, centenario, unidad, decena, centena satächixay. Jay ukat jiwasa, entonces, centenario mä símbolo triaday, pirámide egipcioy, pirámide egipcio, mä q'achi, pä q'achi, kimsa q'achi, uka Dios, Dios, Dios Espíritu Santo, jay ukay. Pero ukax dependientextan, ukax obediencia lurataxtan, jani wali, jiwasatak aymar markachirinakataki, jiwasan mä símbolo milenario originariochixay, jiwasan de los infinitos por los infinitos, así sea, ukhamapan satachini, por los siglos de los siglos, amén, ukham satäkchiti jilanaka kullakanaka. Jay ukati entonces jiwasaxa mawk'it amuyunirakïtanpi, jani kawkhat jiwasax pantjasi ikstaspati kawkis, ¿no? Jay ukati entonces akürunakaxa, ñaxay calendario electoral jak'ankchix, ka 17 de agosto chinixay. Janiw ukat yaqhipaxa, aka más que todo presidente Catacoraxa, janipï walïkit jilanaka kullakanaka mä chiqat jiwasatakix, ¿no? Jiwasaruxa q'alaychus q'al diwit jawachta uksaraksaru q'al, janiw sum apnaqkitix. Ukat sipana aymar jilanakar, jilasanakarux q'alay diwitkistu, maestro quri kutaysta, kuna q'iwachktaspa, kunkat jay ukhama q'iwachta. Además, jiwasarax jichhürunakax convertitaxtana, mä anus isisunakax, kamisasa, limosnanakunaka, juru juru narninotas uñjkita, jay ukhamakixtan, juyphin juyphintatas, janiki sumaxit juyranakasax, ispallanakasax, jallusu apjaskarixta, jawirpach, jawirpach q'al apixku, janiriki walïxitix q'al. Kuts munani, kut obediencia luraqtani, ayudaki munastan, ayudax purinti, waljay purintanix ayudax, kut ayudax uñjaraktan yatitarakitas, waljachi jaqix, Central Agrario Sindicatonak waljay, provincianak waljay, jani alcanzkiti, qawqhas walja toneladanak purintanix, apenas mä pä kilo. Media, medio quintal, ukhamaki wakt'xix, uk'akamaki. Por entonces, si limosnero convertitakaxtana, jiwasan jilanakasax jachiwa jilanaka, jiwasana kullakasana jachiwa, wawayutat, kawkhat qullqi qhatxanis, qullqi mä tuktuk wallpana khampallasiñkixi, ukaruw jupanakax dependientix aka gobernantenakax jilanaka kullakanaka. Sapxarakipichaxa, janixa ichax, Iwurkirikip jaqusipki kulpax, iwuskuna mawkichax, janixa iwukipunïxsinaxa, jani yaqha utskchiti, yaqha sut gente janixa utskiti yaqha, mä confianza jani utskitix. Kut pero desde el milagriku, Qullasuyu mark t'unjaqpi kut aksarux lunthatanakax q'al qamaqinak, politiconak, politiquerianak q'ala utji, walja qullqinak q'ipsisin corruptonak utji, kut kamsapxari janiri kamsa arsupkit ukanakatxa. Jay ukhama jilanaka kullakanaka jiwasax mawk'ita, janiw uk sum yatxatastantix, pero además, aküruna calendario electoral jichhax lursiñanxa distrito Tagustan kutixa, más que todo, unificación jilanaka kullakanaka. Janiti unidad sum jiwaskama utjir ch'axway, jiwaskam ch'axpiriaskiñani, jani walinksnatix, karax jupanakax q'alxay larostan jiwasarux q'alxay ch'ixmastan jant'akustan jilanaka kullakanaka. Jupanakay nayrankani, jupanaka janixay paraíso pirtkinti jupanakax. Jani racismo, jupanakax racismo, kutipintinti, khaysa anqax markat, Europa markat, yanqha Vaticanonaka, Ciudad Vaticano, ukanakaxay jilanaka akar, thuqu nomás thuqu, wiq'a nomás wiq'a, asq'a sapür, sale la luna sigue chupando, sale el sol sigue chupando, ukaki jiwasarux yatichistux, kunara yatichistux jilanaka kullakanaka. Ukat kamisas jiwasan sinqatan jiwarki ukax, yusax ukhamamun. Kamisas Ucrania, Rusiampi wal jaq jiwantaski purapat uksat q'al jiwantaski uka, yusax ukhamamun. Kamisas hasta ka Palestinampi Israelanakam jikirax churt'aski, yusax ukhamamun. Jichhat akat khuysarux kuna golpe militar sufrina, ukhamamun sapxarakini. Jani walikit jilanaka, ukhamanax anchhich arst'asimunta Radio San Gabriel. Waliki jilata Fernando, purt'aniwayta arst'asir, niyaw qhanañcht'awarakta, qharun purt'anikitaw jilat kullakanakar amuyt'añatak, kunatï ñaw chhijllawinaka utji, a ver, kawknirus yanaptsna, khitinakampis sarantsna, khitis aski amuyuni, aski lup'iwin, jay ukanaka sumpacha qhanstañatak jilata Fernando. Jisa jilata Radio San Gabriel. Wali. Janixaya experiencia nixtan jilanaka kullakanak 20 provincia taqpach parlamentonakas t'aqniyuti parlamentos de Qullasuyu marka. Jiwasaxa jani pantjasksnati. Jiwaspura jani ch'axwañäkit jilanak kullakanak. Pero achilsanakax llamp'u chuymanitayna milenariamente, originariamente. Suma sarnaqaw utjata such'iki, wali inteligentenakatayna, wali cerebronakatayna, jiwasan awichus achilsanaka. Jichhürnaka q'alaka politiquerianakampi q'ala, as lixwinaka t'amantat kamakixtana jilanak kullakanaka. Yaqsat markat khasantatanakaxtan jiwasa jupanakan q'arnakan khasantata. Jayukat chiqa, akürnaka más que todo jilanak kullaka. Jan ch'axwañampixa, janipir unificacionaki jiwasa muntan. Jani unificacionan utjkanixa, jani jiwaskamaki nuwayasiskani, jiwaskam apthaptani, mä wila k'isirimpi, ch'iyar k'isimirampi q'al, jupanakpur kayus mururasiskixa, aka termitax khumaraki kunsataska, uka laq'u, jupanakam q'al, wanquyir qallunakaru q'al, kayu qallunak mururaskas q'al, jani walikit ukax, jay ukham kipjan ukham yanasxañat jilanak kullakan, ¿no? Jay ukham na anchhita jumanakaru palt'iri jutapsnaxa, jichhürnakaxa, juyranakasasa, qawqhasapchis, pero ukampins achuski jilanak, jiwasa manq'at umat sarnaqaskarikiñani, jiwasan ch'amasampa, jani jaqincha, jupanakan q'arnakan depende ch'amanakap muntan, jiwasa jilanak, jupanakayriñas, janakan q'pant, porque contagio, jupanaka wali usu apanakaru jilanak kullakanak, ukhaki paltañ munar jilanak, yaqürkama jilanak kullakanak. Waliki, waliki jilata Fernando, jupa purt'aniway, purt'anikita waliki jikisiñkamapan.